Ambo ipi biasa ajar tiko. Terlalu nih gampang, Pak. Iya, ini pindahin doa mai lura waktu ke. Ambo ipi, Sir. Ya, sambil menyaksikan adu penalti ke. Geser, Pak. Geser, geser, Pak. Geser, Pak. Enak itu. Fajar. Ini lari sekali nih. Lari. Ayo, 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 Pak. Punggung 7 dari Panggi. Ayo, masuk, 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 masuk. Ayo, tuh. Boleh, no, tunggu, no. Ayo, pemete, sakali re. Fitnah tempat. Ayo. Nomor punggung 9. Harapan, re. Panggi. Ngemo, re. Ngemo si. Iya. Ngemo si, are. Tahan, re, tahan, re. Ngemo, re. Losa, re. Tenang, re, tenang, Bang. Ngemo si, are. Losa, re, losa, re. Kali sih kau penentu deh. Kalau kila. Dompang. Tapi sama. Tenang, kawan, tenang, kawan. Tenang, tenang. Apa? Wa'u pili bola re. Dia bola re, pili. Batu, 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 batu. Tahan ni, poka ni. Tahan.